اے ہن ساݙے دوست خالد ماجی صاحب۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک۔ اے لکار کوں کہہ رہے صاحب، کوئی دعا ہی کر چا۔ یار عباس، دعا نال وت مائل نکل ونڄے تاں پالا لڳدا ہے۔ پتلی تھی وے۔ ہاں، ہاں۔ بڑا ہݨ دعا جا تے پالا گھوم نہیں ڳیا۔ نہیں، دعا نہیں، رہ جان بیلے تے۔ ہاں، دھپ نکل آسی نا۔ میرے چوکی وی آ رہے، چار مہینے رہ ڳئے۔ اوئے، بڑے بو کھا ویسی آ۔ ہاں، نک ہوسی تاں بو آسی۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال احوال ہن؟ ٹھیک ہیوے، خوش ہیوے، خرم ہیوے؟ ہک ݙیہاڑے ہک ڈاکٹر دے کول میں ٻیٹھا ہمی تے میں اوکوں آکھیا، "ڈاکٹر صاحب، ساکوں کوئی ایجھی دوا ݙسو کہ ساݙا موڈ فریش رہوے۔" اوں آکھیا، "ایجھی دوا ہے کہ اوندے نال بالکل تہاݙا موڈ 100 فیصد ٹھیک رہسی۔" میں آکھیا، "ڈاکٹر صاحب، اڄ لکھ ݙیو، اڄ میں او دوا گھن کے ویساں۔" تاں اوں بندے نے میکوں آکھیا کہ ہفتے دے وچ صرف ہک ݙینہہ اپݨی ذات کوں ݙیوݨا ہے۔ میں آکھیا، "اوں توں کیا مراد ہے؟" اس آکھیا، "آؤٹنگ کرݨی ہے اور گپ شپ لاوݨی ہے، ہک ݙینہہ صرف اپݨے واسطے کڈھݨا ہے۔" اساں لالا اوں ݙینہہ توں بعد 15 سال تھی ڳئے ہن، اساں کوئی 20 دوستاں دا گروپ ہے، جیڑھے کہ اساں ہر جمعے تے کٹھے تھیندے ہیں۔ اساں ہک جاہ تے ونڄ کے کھاݨا پکاݨا اپݨا کریندے ہیں، سیلف کوکنگ کریندے ہیں۔ اساں اپݨی وستی توں جیڑھے چار دوست ویندے ہیں، اوندے وچ سردار امیر علی خان سواگ، سائیں نور حسین واڈو صاحب، حاجی ظفر صاحب۔ ذرا منہ اُتاں کریں، منہ اُتاں کریں، منہ اُتاں کریں۔ ہاں، ہاں۔ اے سارے تھل دے مناظر ݙیکھ کاکا۔ ایݙے ݙیکھ ݙینہہ کیویں، آہا۔ ہاں، ہاں۔ آہا۔ کیا بات، کیا بات۔ کھجاں دے مناظر ݙیکھ، ہݨ تاں آباد تھی ڳئے سارا تھل۔ ایݙے رونقاں ݙیکھ۔ کیا نظارے ہن سائیں۔ اساں اپݨی منزل مقصود دی طرف رواں دواں ہیں۔ اساں اڄ 20 سنگتی کٹھے تھی کے جیڑھلے اساں ٻاہندے ہیں، تاں اساں تہاکوں حال احوال ݙیسوں، تاں اساں ہک ٻئے نال ݙکھ سکھ کیویں ونڈیندے ہیں، کیویں اساں کھلدے ہیں۔ اساں ہݨ اپݨے منزل مقصود دی طرف رواں دواں ہیں۔ اے جوان موٹر سائیکل والا پٹی آندا ہئی، خیال کریں، خیال کریں، کاکا ریت ہئی، خیال، خیال۔ کوئی پتہ کائنی جی۔ اے وقاص کریانہ سٹور دے اُتے، اے ساݙے دوست پمپ ہے سئیں، اتھاں سارے احباب سوہݨے تے سارے کٹھے تھیندے پئے ہیں، وت اساں اپݨی منزل والے پاسے ویسوں۔ اے سئیں عنایت شاہ موڑ والا، اے ساݙا پمپ ہے سئیں، اساں ایندے سامݨے سارے دوست احباب کٹھے تھیندے پئے ہیں۔ اے ساݙے دوست تھند صاحب ہن۔ اے تشریف گھن آئن پٹی بلندہ توں۔ اے ساݙا انتہائی محترم دوست ہے، نال حاجی ظفر صاحب ہے، ملک امیر علی سواگ صاحب ہے، سائیں نور حسین سائیں، ساݙا دوست ذوالقرنین سکندر، اے وی پٹی بلندہ توں تشریف گھن آندن۔ اساں اللہ دے حکم نال سارے سنگتی ہݨ جڑدے آندے ہیں، کٹھے تھیندے آندے ہیں۔ انشاءاللہ ہݨے بس ساݙا چڑھویا وی پہنچݨ والا ہے، جیڑھا ساݙی بھاڄی پکیندا ہے۔ اے ݙیکھو سئیں تھل دے مناظر سائیں۔ آہا، اللہ خیر تے ٻیڑے پار۔ رونقاں ہی رونقاں تھل دیاں۔ اے سئیں ساجد افضال ویلڈنگ ورکس، فبأي آلاء ربكما تكذبان۔ اے ساݙا سئیں سٹنگ پوائنٹ ہے سئیں، اتھاں اساں آ کے ٻاہندے سے، رات دے ٹائم تے گپ شپ کریندے سے تے اتھاں ہی اپݨی سیلف کوکنگ کریندے سے۔ میں کک ہاں، چڑھویا جیڑھا ہے اوندا پتہ ہے۔ نہیں، چڑھویا ساݙے وچ ہے ہی کوئی کونہ، توں صرف کک ہے، توں ساݙا باورچی ہے۔ نہیں، ویڈیو بݨدی پئی، پر ہاں، تو سارے اللہ دی مہربانی، بہترین، تہاݙا پروگرام بہت اچھا ویندا پئے، بہت مزہ آندا ہے تہاݙے پروگرام کوں ݙیکھ کے۔ بہت انجوائے کریندے۔ انجوائے کریندے پئے۔ ملک جان، توں کیا آکھسیں؟ بالکل زبردست، تہاݙا ماشاءاللہ بہترین پروگرام ویندا پئے۔ ماشاءاللہ، ٻہوں خوش تھئے ہیں اساں تہاݙا پروگرام ݙیکھ۔ مطلب وی ہݨ دی کیڑھی ڈیڈ جا؟ اساں کھاوݨ پیوݨ ودے یار، اے نہیں، اساں یقین کرو، صرف کھلݨ واسطے رکھو۔ سلامت رکھے۔ ݙیکھو نا، ایں سارے علاقے دے اساں 20 توں 25 بندے ہیں، جیڑھا عرصہ 3، 4 سالاں توں کٹھے ودے ہیں۔ کم از کم 10 سال تھی ڳئے اور بھجن۔ ݙوجھی ڳالھ اے کہ مختلف قوماں دے، ہک قوم دے ہوون تے کٹھے تھئے ودے ہیں۔ اساں 25 بندے ہیں تے 26 ساݙیاں قوماں ہن۔ ہاں۔ ہا وت ݙو قوماں ہک بندے دیاں۔ سئیں، اساں اپݨے دوستاں دی دکان تے ہیں، ملک الطاف چھینہ صاحب دی تے۔ دکان دا افتتاح کیتا جی۔ اچھا۔ انہاں افتتاح دے وچ ساکوں بوتل پلائے، ٹکر والا ہک کھوائے تے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ کئیں کھوائے ٹکر؟ اے حاجی ارشاد جلتا۔ انہاں نوں برا مکانا، کیونکہ شٹر وی تاں ݙو انہاں دا۔ آؤ کاکا، روٹی کھویندے پئے ہو؟ انشاءاللہ کھویندے پئے، اللہ خیر۔ جیو، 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 جیو۔ اللہ تہاکوں روٹی ݙے۔ ہاں۔ زبردست گاڑی، زبردست گاڑی، گاڑی دی چس۔ والے آکھݨ توں پہلے آہدے کھڑے ہن کہ اساں جمعرات، جمعے انشاءاللہ سارے دوستاں کوں سݙیسوں۔ اچھا۔ انہاں کوں روٹی کھویسوں سارا۔ اوئے، جݙݨ ساکوں عنایت شاہ موڑ تے رڄا کے ٹکر کھوائے تے کاتے والا کھوائے، ٻیا کہیں نہیں کھوائے۔ کاتے والے زندہ باد، کاتے والے۔ یار، اے ساݙا ہک دوست ہے، ساݙی سنگت زندہ باد، اشفاق وارث۔ اے پنجابی سپیکنگ ہے بیسیکلی۔ لیکن یار، اے لوگ ساݙے نال، بچپن توں ساݙے نال ہے۔ تے اڄ تک ساݙے نال ہے۔ کیا آکھسیں ساݙے بارے؟ پر اے ٻہوں اچھے لوگ ہن۔ سواگ قوم، یکی برادری، ٻہوں پیارے دوست ہن ساݙے۔ بھائی جان، اے ساݙی ٻہوں پیاری سنگت ہے، اے ٻہوں پیارا چینل ہے اور ایندے تے ٻہوں اچھے اچھے پروگرام، ٻہوں اچھے اچھے ڳالھیں تھیندے ہن۔ ثقافتی پروگرام ہے، ہر چیز پازیٹو ہوندی ہے اتھاں۔ ایکوں ماشاءاللہ، اڄ بس خیرات کیندی ہے؟ اڄ خیرات حاجی ظفر دے۔ حاجی ظفر تے رمضان۔ تساں خیرات کھاوݨ آئے ٻیٹھے ہو؟ زبردست۔ جی، جی۔ تے نہیں، شاید اے بظاہر ہے جو خیرات اساں خیرات پکاوݨ آئے کھڑے ہیں۔ اساں اڳلی خیرات توں ݙرے کھڑے ہیں۔ ہاں، اڳلا نمبر تہاݙا ہوسی نا بھائی جان۔ اساں اڳلی خیرات توں ݙرے ہی کھڑے ہیں، ایندی چسیں چیندے کھڑے ہیں۔ اے چوہدری ساجد ہے، اے ساݙے دوست ہن۔ ساݙا ہک انتہائی محترم بھائی جان ہن، انہاں دے چھوٹے بھائی افضال، او ساݙی کابینہ دا حصہ ہئی۔ او بدقسمتی دے نال ساݙے وچ ہݨ کوئی نہیں، تاں اے انہاں دا وݙا بھائی ہے۔ اے ہݨ ساݙی محفل کوں جوائن کریندے تے اساں ایندی دکان تے ہی ٻہہ کراہیں اے سارا پروگرام ارینج کریندے ہیں، ہر جمعے اساں کریندے ہیں تے چساں چیندے ہیں۔ تے میں ساجد بھائی ہوراں دے مشکور و ممنون ہاں کہ او اپݨے قیمتی وقت دے وچوں ساݙے نال، آخری جمعے دی ݙیہاڑ ہوندی ہے، چھٹی دی ݙیہاڑ ہوندی ہے، ساݙے پاروں دکان کھلیندے اور اے اپݨا اہتمام کریندے۔ اور او کاریگر کتنا وݙا ہے، میں تہاکوں اوندے فن دا وی ݙسینداں۔ تو کتنا وݙا کاریگر ہے، خاص طور تے ٹرالیاں بݨاوݨ دا کتنا وݙا کاریگر ہے۔ تے اس توں علاوہ گھر دی ہر جست۔ ساݙے مرشد خالد خیال سئیں ہوری ہن تے نال قیصر ہے ٻیا، اے ٹرالی کوں پینٹ کرݨ آئے ودے ہن۔ انہاں نال وی حال احوال کریندے ہیں، تہاݙی ملاقات کرویندے ہیں اسیں۔ ݙیکھو کہ کتنی خوبصورت قسم دی ٹرالی بݨائی ہے میرے دوست نے۔ تے اُتے رنگ کئیں کیتا ہے؟ خالد خیال سئیں ہوراں نے۔ تے خالد خیال ادبی دنیا دے نال نال مصور وی بہترین ہن، پینٹر وی بہترین ہن، تے سنگر وی بہترین ہن۔ تے انہاں دے وچ کوئی ہک خوبی ہووے تاں میں تہاکوں ݙساواں۔ ساݙی محفل دے بارے کیا آکھسو؟ جی ضرور، عباس بھائی، اصل وچ نا میری اپݨی خواہش ہے کہ میں تہاݙی محفل اٹینڈ کراں۔ اچھا۔ ٻہوں، لیکن بس مصروفیات تہاکوں پتہ ہے۔ اساں پورے ہفتے دے غم مٹاوݨ سانگے جمعے دی ݙیہاڑ کوں اتھاں کٹھے تھیندے سارے سنگتی۔ ٻہوں اچھا کرے۔ ہاں۔ اور صرف کھلدے ہیں، کوئی سنگتی کوں اجازت کوئی نہیں کہ اپݨے پروفیشن دی ڳالھ کرے۔ میں ہیلتھ نال ریلیٹڈ ہاں تے میں ہیلتھ دی ڳالھ نہ کریساں۔ کوئی اگر دوست کسان نال ریلیٹڈ ہے تاں او کساناں دی ڳالھ نہ کریسی، واہی دی ڳالھ نہ کریسی۔ صرف ریلیکس تھیوݨ واسطے اساں اے ݙینہہ رکھا ہوئے۔ تہاکوں کیویں؟ ساجد افضال، سولر فریم میکرز، عنایت شاہ موڑ، اے اڳوں سئیں انہاں دا موبائل نمبر وی لکھا کھڑے سئیں۔ ساݙا دوست محمد رمضان ہے سئیں، اے وی ساݙی کابینہ دا حصہ ہے سئیں۔ اے ساݙا ٻہوں مٹھا بھرا ہے، ٻہوں مٹھا سنگتی ہے۔ اے وی ساݙے پروگرام دے وچ شامل ہوندے، اساں ایکوں وی اپݨے پروگرام وچ خوش آمدید آہدے ہیں۔ ساݙے سارے سنگتیاں دے وچوں ماشاءاللہ دے نال سب توں وݙا زمیندار ہے ماشاءاللہ نال۔ تے اے ساݙا ایکٹیو ممبر ہے سئیں چوہدری اشفاق وارث، ساݙا انتہائی محترم بھرا ہے تے ساݙے نال ٻہوں پیار کریندے۔ جی، جی، جی۔ کپیاں دے، کپیاں دے مزہ۔ کپیاں نہ، کپیاں نہ۔ چھکیا، چھکیا، چھکیا۔ یار، ڳالھ ہے، اگر میں نہ کپاں تاں کی شے کھاساں؟ سچی۔ بکھ نہ مار ویسے کوئی۔ ساݙا چڑھویا صاحب سئیں آ ڳئے ماشاءاللہ۔ کک وی ہے تے اساں ایکوں سرائیکی زبان ہے تاں چڑھویا ہی آہدے۔ چڑھویا، چڑھویا۔ چڑھویا۔ اے بڑا کم دا فصل کپیندا پئے، فصل کپیندے پئے، ساریاں مرچاں آئیاں پئیاں۔ دوست سارے ہݨ پئے۔ چڑھوئے جو ہوراں، توں جیب وٹاندے بیٹھے، چڑھوئے۔ کیڑھے ویلے ٹکر پکے تے کیڑھے ویلے زخم۔ چڑھوئے جو مار ڳیا نا سالوں۔ ڳالھ کی کیتی؟ سنگتی ہݨ چلھا بݨیندا پئے سئیں۔ اے ہے، جیویں، جیویں، جیویں۔ بݨا بے، بݨا، بݨا بے، بݨا، بکھ لڳی بیٹھی۔ ݙیکھو، چھڑے شودے اپݨی بھا کیویں ٻلینے۔ اوئے، میں چھڑا کونا، سرا رم پردیس چھڑا۔ پردیس وچ بھا کیویں ٻلدی پئی سئیں۔ آ۔ وطن تے، وطن تے، وطن تے ٻالی بیٹھے۔ ہتھ کوں چمڑی آئی، ہتھ کوں۔ ہتھ کوں۔ ساݙے دوست مداح حسین ہن سئیں، اے ہیڈ تاجدار توں کروڑ دے نالوں آندے ہن سئیں۔ اے ساݙی ایں پارٹی دا بڑا ایکٹو ممبر ہے سئیں۔ اساں ایکوں وی اپݨے پروگرام وچ خوش آمدید آہدے۔ مدو، کوئی ڳالھ کریسیں؟ نہیں، میں ڳالھ آندی کائنی۔ کیوں ڳالھ نہیں آندی؟ پر میݙا دماغ کونی ہݨ۔ تیݙا دماغ کونی تاں کیوں آندے؟ چل اسیں چڑھ ڳئے دیڳڑا۔ آہا۔ اے مثال ہن سئیں۔ سئیں، سئیں، جیویں۔ جیویں ساݙا چڑھویا، جیویں۔ توں ݙسا نا وی، سارے توں چڑھویا تاں بندہ ہی کوئی کونی۔ یار، ڳالھ ہے۔ ہاں۔ دوستاں واسطے نا، دوستاں واسطے۔ ہاں۔ چڑھویا بݨݨا پووے، موچی بݨݨا پووے۔ ہائے۔ دوست جو ہے، ہاں۔ اے محبتاں پہ لبھدی ہیں۔ اے نہیں لبھدی۔ یار، اساں 25 بندے، 25 توں 30 بندے ہیں، ہاں۔ جیڑھے عرصہ 8-10 سال توں کٹھے ہیں۔ ہاں۔ ہر جمعے تاں ٹکر پکینے ہیں، ہاں۔ تھوڑی ڳالھ۔ کھل ڳپ لینے والا۔ اے 25 30 بندے دی 31 قوم ہے نا۔ اوندی کیا؟ جناب، بندہ نہیں، ݙو ݙو۔ کیونکہ پہلے اگر وہ پاولی ہیں تو وہ کھوکھر بنے ہوئے۔ اگر پہلے چڑھوئے ہیں تو وہ گازر بنے ہوئے۔ ہاں، ہاں۔ آہا، دیسی ککڑ، دیسی ککڑ۔ یار، تھوڑی لت تاں چا کے ݙکھا بھائی۔ جیویں، جیویں، جیویں۔ اے ساݙی سئیں نایاب آئٹم سئیں، سارے تھل دی۔ اے اساں ہݨ بݨوا کے گھنے سئیں۔ اے ہن سئیں بداماں والے ککڑ۔ بدام والے ککڑ؟ بداماں والے ککڑ۔ بدام والے۔ بدام کھوا کے سمیندن نا۔ بدام کھوا کے سمیندن؟ ہاں، ہاں، ول۔ بلا وچے دے ساکن۔ سارے کم دے نصیب۔ اچھا۔ مطلب اے توں کھوے بدام والا کھاسیں؟ کوئی ہتھ نہیں۔ نہیں آوݨ ݙیسی تاں۔ منہ وچ پاݨی آندا بیٹھے۔ اے آندا بیٹھا ہے۔ کیوں؟ تو کی ہے، پتہ نہیں۔ بڑا حال ہے، فصل کھڑے ڳلدے پئے، ہݨ نال منہ وچ پاݨی آندا بیٹھا۔ فصل دی بیٹھی ہے۔ ݙاندر منہ آ جی ذرا، لبرا۔ ݙاندر ذرا چھری ݙے بھائی۔ ہاں۔ اے پاݨی نہ آسیا۔ ہاں۔ اے تاں نک کپݨ والی ہے۔ نک کپݨ والی۔ نک تو والا اے جو کپیسی۔ ݙاندر چھری ݙے بھائی۔ اچھا، منہ توں لہا چا، کوئی روشنی پووݨ ݙے۔ آہا۔ ہائے۔ اے سید غفور حسین شاہ سئیں، ساݙا انتہائی محترم آل دوست ہے۔ نبی اولاد علی۔ آل نبی اولاد علی، عنایت شاہ بخاری دے، ہاں، ہاں، پوترے ہن سئیں۔ اے وی ساݙے پروگرام دا حصہ ہے، ساݙی محفل دا ماݨ ہے۔ واہ، واہ۔ مرشد، کوئی ڳالھ کریسو؟ کوئی ڳالھ، فی الحال تاں چیتا گردان کھڑے، موٹر سائیکل اتے کھڑے۔ ہاں۔ تو شروع چ بیٹھے، طبیعت ٹھیک کونی؟ ٹھیک ہے بھائی۔ ہیں؟ ٹھیک ہے۔ نیت خراب تھئی بیٹھی ہے۔ نہیں، نہیں، ککڑ کوں کیا ٹائم ہے؟ اچھا، اے جیڑھے ککڑ کٹݨ دی ہے۔ کیا؟ ہاں۔ تکبیر تھیندی نہیں، اے میکھا کونی ترائے۔ اے نہیں پتہ تھیندی ہے یا نہیں تھیندی، اے مشکل۔ وہ جتا میں نہ آنے کپی کھوائے تھے۔ ہاں۔ میکوں تھوڑی، میکوں تکبیر آندی کونی۔ اے، تکبیر اے کیا؟ ماری کٹھی روا کونی، اڄ تساں کھانے پئے داری۔ بولے بھا ٻالی آ۔ جیندے بھا ٻالی آ، انہاں دا ڳالھ نہ کرے۔ اے بھا ٻلیندے تے دیا۔ اے ساݙا دوست بیٹھا ہے۔ ہاں۔ انہ تے کیمرا ݙکھاؤ نا۔ اے صحیح۔ ہاں۔ اے ساݙا دوست ہے۔ جی ہاں۔ اے ساݙا دوست ہے۔ صرف اتھاں بھا نہیں ٻالی بیٹھا۔ ہاں۔ ہر ٹائم بھا ٻالی رہندا ہے۔ ہر جا۔ پورے جہان تے بھا ٻالی رہندا ہے۔ ہاں۔ ہیں؟ پورے جہان تے بھا ٻالی رہندے۔ پھر بندہ مجبوری توں رکھی پئے ہیں۔ کیڑھی مجبوری؟ کیوں رکھی پئے؟ واری بھڳتاوݨی پوندی ہے نا۔ ہیں؟ او واری دے پاروں کوں رکھی پئے، محبت توں نہ رکھی پئے۔ ہر جمعے ہک بندہ روٹی کھویندے نا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ اڄ حاجی ظفر دی ہے۔ اچھا۔ تے اڳلا جمعہ اساں آپ گزرے۔ خیر توں آپ ہے۔ میں آکھیا، شکل کیوں لتھی ٻیٹھی ہے؟ ساݙا جمعہ اڳلا نئیں جمعہ آوݨ والا؟ ہیں؟ ساݙا جمعہ تاں نئیں آوݨ والا؟ تہاݙا جمعہ آخری بار، تہاݙی جمعرات کریسی۔ میں ہکو مہینہ پہلے ݙیسے ہتھ پلا مریسوں۔ چھکیا، بندے ڈھیر سارے ہن، چھکیا۔ ہمت کر، ہمت کر، جوتا، ہمت کر۔ آہا۔ کھیرا رات کوں زیادہ کھاݨا خراب۔ ماشاءاللہ۔ متاں برو نکلدے پیا ہووے، میں فون کیتا ہے۔ آہا۔ گاجراں۔ فون ہی نئیں کیتا۔ اے مولیاں۔ اے عباس وسل۔ اے کھیرے۔ کھیرے وی؟ ہاں۔ ملک اختر، کیا پئے؟ میں آکھیا جی، اے روٹی دا ہک بہانہ ہوندے۔ اچھا۔ روٹی تاں ہر بندہ کھا پاندے، اللہ تعالیٰ ݙے۔ ہاں، ہاں۔ بس اے دوست کٹھے تھی ویندن۔ ہاں، ہاں۔ محبتاں۔ ہاں، ہاں۔ ہیں؟ اے سب شکر لڳ ویندے اللہ دا۔ ہاں، ہاں۔ مہنگائی دے دور وچ روٹی تاں ہر کہیں دے گھر ہی پکدی ہے۔ ہاں۔ بس محبتاں توں آ وڑدے۔ تہاݙے گھر ہی پکدی ہے، صحیح سچ؟ او کہیں کہیں ویلے پکدی ہے۔ اٹا پیا ہووے تاں وت پکائیندن پیا۔ 9 وڄے دا۔ بہت مشکل ہے۔ جی، جی۔ او جیڑھا زید سوار ہے تے انہاں جیڑھلے ویلاں ݙتین نا۔ جی ہاں۔ تے پاولیاں کیا آکھیے؟ پاولیاں؟ ہاں، پاولیاں آکھیے ساݙے سوار تے پیسے کیوں نئیں ݙتے؟ او میں آکھیا یار، او ساݙا ہتھ نئیں ویندا۔ میں آکھیا اٹھ ملایا کر جیڑھلے ساݙا ٹائم آوے۔ او ہتھ نہ ونڄے تاں کیویں ݙیووں یار، انہاں کوں پیسے؟ نئیں، جیڑھلے توں زید تے ݙتے تے پاولیاں آکھیے بھئی ساݙے تے کیوں نئیں ݙتے؟ میں آکھیا یار، او ساݙی روٹی پکیندے تے 12ویں مہینے کہیں تے داݨے کونی ہوندے۔ او ساݙا سنگتی ہے، او خلوص ݙتے۔ 12ویں مہینے کہیں دے داݨے اوندے نال کیا ٹاؤں لیندے ہو؟ او روٹی ساݙی پکیندا ہے۔ ہاں۔ اوندے سو پنجاہ ݙتے تے کیڑھا فرق پئے ڳیا؟ ہاں، ملک امام بخش۔ جی، جی جناب۔ استاد خالد دے بارے کیا آکھسیں؟ میں آکھیے بندہ ٻہوں چنڳے، قد چھوٹی ہے۔ تہاکوں چوکھی قد دا لوڑ ہے؟ 5-6 فٹ دا لوڑ ہے۔ 6 فٹ دا؟ برابر جو ہووے۔ لبھ ݙے۔ میں ٹھیک ہاں۔ سارے ٹھیک ہے۔ تیکوں جتنا دی لوڑ ہے۔ تیݙی ڳالھ تے ایکڑوں چھوٹی کاکا۔ بندے کتنے ضرورت ہے؟ بندے کتنے؟ بازار کماوݨا۔ او جیڑھا نہ سہی۔ او وݙیاں قداں والے بھرا ہوندن، چھوٹیاں قداں والے بھرا ہوندن۔ او ودے رہن۔ اے ساݙا دوست مجید بکر صاحب۔ ٹک کے ٻیٹھن دوست احباب۔ ایویں چکھدے چکھدے کھا ونڄ، چکھدے چکھدے کھا ونڄ۔ ٹک کے کونی ٻیٹھے، بکھ توں موئے ٻیٹھے۔ بکھ توں موئے۔ اصل ݙیکھ لڳا لے۔ استاد خالد، تیکوں بکھ لڳی ٻیٹھی ہے؟ اے لڳی نئیں ٻیٹھی۔ میݙے سوہݨے عجیب کیوں بݨایا ٻیٹھے، بکھ دی ݙیݨا۔ یار، اے ٻوٹیاں ݙے ݙے نا۔ اساں کل کھادی ہئی۔ او توں وے باوݨے مری شکل توں تے فوٹو تاں وݙا سوہݨا آندے۔ او یار، میں منہ ہتھ کونا مجل دھوتی ودا، میکوں علاقے والے منیندن سوہݨا بندہ۔ حقیقت ہے۔ توں شادی تے بھڳتایا، سمجھ میݙا حال چال۔ کل شادی تے ہم، پرسوں ہئی۔ اچھا۔ کیمرہ والا کھڑا رہے ہوتے۔ اڳے بندے پچھدے ودے نے بھئی اے بندہ کوݨ ہے۔ ہاں، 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 ہاں۔ میں کانڈھے توں بغیر ڳیا ودا ہاں۔ تکنیک کیویں ساݙی یار؟ کیویں؟ اے ٻولݨ دی، اصل ٻولݨ دی۔ چھوٹا جیڑھا ݙسدا ڳئے، انہاں نے اے ٹوٹا پہلے بس۔ نئیں یار، میں ݙسدا ای ہاں۔ ہاں۔ ڈھیراں بندیاں کوں ݙسدا ہاں۔ ہاں۔ ویسے ڳالھ چنڳی کریندے نا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ باوݨے اساں۔ ہاں، باوݨے، باوݨے۔ جی۔ چلو، اے ذرا اپݨا گازر صاحب، ملک اختر، ݙیو حال، سالن کوں چوکھی دیر ہے؟ 5 منٹ۔ 5 منٹ؟ 5 منٹ۔ ہیں؟ آہا۔ ہواڑا پئی نکلدی ہے نا، ہواڑا۔ میں تاں بکھ کولوں ہݨ کھڑ ای نہ سڳدا، توں کیاں ݙس؟ ہاں استاد۔ استاد، سالن تیار ہے؟ سالن تیار ہے؟ سالن تیار ہے، صرف 5 منٹ۔ بھائی جان، دیر ہے۔ کی دیر ہے؟ او جیڑھا ایندے کی ڈیڑھ جگ وی گھتی بیٹھے۔ اے چوری گھتیندا رہ ڳئے۔ ہیا کی تاں کرو بھائی۔ راتی 1:30 وڄے ونڄ پکسی آ۔ اچھا، کٹی کر سٹی وے۔ نہیں، میں آہدا بھئی اگر ڈھیر جیہا پاݨی گھتا کرے، چلو صوبت چ کٹے نے۔ ہاں، ایویں کرو چا۔ ہاں، وچ کجھ جیڑھے بندے تے ہن نا۔ جی ہاں، جی ہاں۔ اکثر پھدے نہیں وی۔ تاں ڳنڈھیریاں کھاوݨ والا تاں کیڑھا ٹھیک ہے؟ تاں کیڑھا ان پڑھ لڳدا ہے؟ اے جاہل بندہ کھڑے اوپر، بالکل۔ ہیں؟ امام ایڈو والا کا کیا کرے؟ یار، ماڑی وی نہ کر، میں پڑھا ہویا۔ میں میٹرک تے نہیں ماری چبل۔ میٹرک؟ جی۔ کیڑھے سال؟ میں 12 پڑھا ہویا۔ اے ریٹائر، اے ساݙا ہے استاد۔ ہاں۔ اے اوندا شاگرد آ ڳیا۔ ہاں۔ اے کٹھے پڑھیندا رہے؟ اے کٹھے پڑھدے رہے؟ نہیں، اے استاد، اے شاگرد۔ بندہ اڳاں دی بݨا، کوئی سدھے بݨا۔ اچھا، میکوں ݙسا۔ استاد خالد، کیا حالات چلدے پئے اڄ کل؟ ہݨ کیویں حال؟ ساݙے حالات قیامت تک ٹھیک نہیں تھیندے۔ ساݙے کردار ہی ایہو جئے ہن۔ پہلے تاں حالات ٹھیک ہن، جیڑھا ہݨ جیندے ہن۔ نہ اوں ویلے ٹھیک ہن تے نہ ہݨ ہن۔ بھوک مارو ہݨ بس کیتی کھڑے۔ اوں ویلے ٹھیک ہن تے نہ ہݨ ہن۔ ہکی ڳالھ ہوندی ایمان، ایمان ہے کوئی نہ۔ نہیں یار، پہلے تاں حالات کجھ حال ڈھلا، ہݨ تاں ٹھیک ودے ہو۔ انشاءاللہ جی بھاڄی پک ڳئی سی۔ آہا۔ بڑی بہترین پکائی۔ بسم اللہ، ݙے ڳئی سی زبردستی کی۔ آہا۔ بھاڄی سی۔ سارے سنگتی سارے ماشاءاللہ نال بیٹھ ڳئے۔ آہا۔ اے کجھ دے ماجد تے بیٹھے ساݙے چار سنگتی۔ استاد ماجد تیلی میں۔ یار، اڳے یکے وائرل ہو ڳئی توں، میں پتہ نہیں کیڑھے حال دی کدی ہوتا۔ تیلی ݙیوݨا توں منگیا سا۔ بڑا، 10 روپے دا ماچس ہے اے۔ ہیں؟ 10 روپے دی ماچس ہے، لبھدے نہیں گوٹے۔ یار موبائل توں یکے اپݨے پیارے پیارے رشتیاں دے نال کٹھے تھی کے ٻہو، انشاءاللہ تہاکوں مزہ آسی، ہک ٻئے دے حال دا پتہ لڳسی، آہا۔ چس آسی۔ اے موبائل توں جان چھڑواوݨ کیتے اساں یکا پروگرام کریندے ہیں، اساکوں تاں ٻہوں مزہ آندے، انشاءاللہ تہاکوں وی ٻہوں مزہ آسی۔ آہا۔ محبت چنڳی شے ہوندا ہے۔ اچھا۔ ہاں، گپ ڳالھ ہوندی ہے۔ ہاں۔ تسیں کیتی کرو۔ آہا۔ اسیں کریندے بیٹھے ہیں۔ ہاں۔ تے جتنے سنگتی ہیں، سارے نا سوہݨے لڳدے ہیں کٹھے ٻہہ کے۔ ہاں۔ تے تسیں وی کٹھے ٻہہ کے جیڑھا کرو۔ کیا فائدہ ہے؟ ہاں۔ ہاں، جیڑھے کوئی ویر پالن، ویر نال بہت نقصان تھی ڳیا میرا۔ بالکل ایویں۔ نہیں، اللہ خیر کرے۔ محبت ایویں ہووے جیویں تیرے تے بلے بھرا دی۔ نہ، نہ، بلے تے میرا ایویں تے میرے والے دشمن دے نہ ہووے۔ بس تاں فساد تے یکا۔ بس تاں فساد تے۔ او فساد ہے؟ او ہاں، فساد جی۔ او تے نہیں نا فساد ہے۔ نہیں یار۔ نہ، ایویں محبتاں ہوون جیویں ہݨے۔ ہاں، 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 ہاں۔ ایویں سارے سنگتی بیٹھے ہوئے، ایویں گپاں لائی بیٹھے ہو۔ بڑی چس آندی ہے، بڑا مزہ آندے۔ ہر جمعے۔ ہر جمعے ٻہندے ایویں ہاں، تے ایویں حال احوال کریندے ہیں، گپاں لیندے ہیں۔ کجھ دوست ساݙے فتح پور دے۔ ایندے وچ سائیں ساݙے کجھ دوست آندے ہن پٹی بلندہ توں، کجھ دوست فتح پور توں آندے ہن، کجھ اتھاں نو بہار دے ہن، کوئی شہرت کھوہ دے۔ اے ہک ساݙا دوست ہیڈ تتار توں آندے۔ اے بانو والے چاندن والے کھوہ توں آندے نور حسین۔ اے ملک مجید، ایݙوں نال ساݙے کھوہ اے، نگیڑو کھوہ، اتھوں آندے۔ اے ملک اختر کھرل نویں کھوہ توں آندے، فتح پور توں۔ مرشد غفور شاہ صاحب جیڑھے ہن، سئیں عنایت شاہ بخاری، عنایت ولایت دی اولاد وچوں ہن، اے عنایت شاہ دربار توں آندن، اے حاجی ظفر چاچڑ توں آندے، گدی نشین ہن۔ اے سئیں مہر مسلم صاحب جیڑھے ہن، اے آندن پٹی بلندہ توں، تے اے ساݙا دوست جیڑھا ہے، انہاں دا گھر وی اتھائیں پرون دے وچ ہے۔ ماشاءاللہ بھئی ماشاءاللہ۔ ساکوں اے ݙساؤ کہ ایں پروگرام وچ تیں کیا کھویا تے کیا پایا؟ سبحان اللہ سائیں۔ اساں اتھاں 25 توں 30 دوست ہیں جی۔ اچھا۔ جیندے وچ اللہ جنت نصیب کرے ݙو دوست ساݙے اللہ کوں پیارے تھی ڳئے۔ اچھا۔ عرصہ 8، 9 سالاں توں اساں کٹھے تھینے ہیں۔ ہاں ہاں۔ ہر جمعے کوں۔ اچھا۔ اللہ نہ کرے کوئی غمی خوشی تھی ونڄے تاں۔ ہاں ہاں۔ اوکوں علاوہ ہر جمعے کٹھے تھینے ہیں۔ ہر جمعے ہک بندہ روٹی ݙیندا ہے۔ ہاں ہاں۔ باقی سارے انتظامیہ ہوندے ہیں۔ ٻہہ کے کٹھے کھاݨا کھانے ہیں۔ ہاں ہاں۔ اساں 25 بندے ہیں تے 26 قوماں نیں اتھاں ساݙیاں۔ اچھا۔ جی ہاں۔ قوم ہک زیادہ ہے۔ جی، ہک قوم زیادہ ہے۔ اچھا۔ مختلف علاقیاں دے۔ اچھا۔ کوئی 20 کلومیٹر توں آندا ہے، کوئی 25 کلومیٹر توں آندا ہے۔ کٹھے تھیندے کیوں ہیں؟ محبتاں سے۔ اچھا۔ جیڑھی افراتفری دا دور ہے۔ افراتفری دا دور ہے، بھئی ہر جمعے کٹھے تھیووں، ٹینشناں ختم تھی ویندن۔ اے ساݙی ہک تفریح ہے۔ ہاں، ہاں۔ بلکہ سارے لوڳاں کوں پیغام ہے کہ یار ایویں کٹھے ٻہو، حسن سلوک، محبتاں، ہاں، ہاں، پیار، بجائے کہیں دے ڳلے کرنے۔ بالکل، بالکل۔ کہیں دا ڳلہ کرنا۔ یار، ساݙا ایݙا وݙا چس ہے نا ایں گروپ دی، ملک اختر۔ جی۔ خدا دی قسم ہے، اساں اے جیڑھے 25 بندے ہیں نا، اوئے ہوئے، ساݙا مر جی، وادھا گھاٹا ہک ہے۔ کٹھے۔ بالکل۔ اساں ہر خوشی غمی دے وچ اساں مالک ہیں۔ بالکل۔ اساں ہر نفع نقصان دے ہک ٻئے دوست دے ضامن ہیں۔ واہ، واہ۔ اگر کوئی دوست ساݙے چوں ترٹ ڳئے تاں اساں سارے سنگتی رل کے اوکوں بڑھائے نے۔ بالکل۔ واہ، واہ، واہ۔ اور اساں دا ہک دوست دے گھر شادی ہے تاں اساں سارے دوست انہاں دے گھر وݙے بݨے کھڑے ہوندے ہیں۔ اور خان صاحب، واہ، واہ، ہر جمعے جب کھاݨا پکدا ہے، سب توں پہلے اساں درود بھیجنے ہیں۔ ہاں، ہاں۔ جیڑھے ساݙے دوست ساݙے توں نکھڑ ڳئے ہن، ہاں، ہاں، اللہ کوں پیارے تھی ڳئے ہن، انہاں واسطے دعا منگدے ہیں۔ ہاں، ہاں۔ دعا منگݨ توں بعد اساں کھاݨا کھاݨا۔ ہاں، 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 ہاں۔ واہ، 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 واہ۔ انشاءاللہ اے چساں اپݨی زندگی تک بحال رکھݨی ہے یار۔ دعا کرو، جے توڑی جیندے ودے ہیں، اے ساݙی محفل ہے۔ اے ساݙا رل کے ٻہݨ دا ہک بہانہ ہے۔ بہت اچھا۔